เออ คนแถวนี้มีก็ไตอ่ะ ไตขึนมีเนาะ ไตหลงก็มีก่ะ มี มีไตลื้อไตเหนือเนาะ ไตลื้อ ไตเหนือ ไตลาวแก ไตลาว สามไต ไตขึน ไตหลงนี่มีเนาะ ตี้นี่เนาะ มีเต๋อ เอาเสื้อผ้าไตขึนพร้อมกั๋นนะเนี่ย สีน้ำความเห็นนะนี่ เจ้า ซื้อแล้ว เวลาถามบอกแล้ว เจ้า เฮามาแอ่วสัมภาษณ์ปี้น้องไต ในเมืองสิงห์นี่มีปี้น้องไต ไตลื้อ ขึน ไตขึนอ่ะ ไตเหนือ แล้วก็ไตลาว อันนี้เป๋นไตขึน อันนี้ไตขึนมี ไตขึนมีว่ะ แล้วก็ไตเหนือมี ไตหลงมีว่ะนะ อันนี้ขึน ไตเหนือเนาะ หลายเนาะ บ้านแก้วหลวงเนาะ อ๋อ นี่ก็ไตเหนือนี่ นี่ก็ไตเหนือ นี่ก็ไตเหนือ ไตเหนือหมด เนาะ ไตเหนืออยู่ไหน ไตเหนือไหน ไตเหนือ อันนั้นมาไตเหนือ ว่าไตเหนือ อันนี้ลื้อเมืองลา นี่ลื้อเมืองลา ขายน้ำหนัง อ๋อ ลื้อนี่ขายน้ำหนังเนาะ ลื้อนี่ขายน้ำหนังอะ อันไหนก็ลื้อเนี่ย ฮะ 10 ปัน 10,000 อะเนาะ 10 ปัน 10,000 ว่ะ น้ำหนัง เจียงตุง เมืองลา เจียงตุงเมืองลา อันนี้เจียงตุง อันนี้เมืองลา 10 ปันซื้อน้ำหนังอันนึ่ง อ่ะ มีกี่แผนอะ หกแผน หกแผน โอเค โอเค หกแผน อีกก็ซื้อกับต๋อนปอกั๋น ใส่อะ ใส่อะไรวะ อะไรอะ อ๋อ เอา ฮะ อ๋อ ไตลื้อเมืองสิงห์เนาะ นี่เหรอ เขาเรื่องสิ้นก๋า เจ้า เสี้ยงแล้วเนาะ เขายังมีสอง ห่อ ปอ ปอ ปออะ เอาห่อนึ่งเนาะ เอาห่อนึ่งเอาละ ขออนุญาตใส่ จีนน่ะใส่ถุงยางอะ อันนี้ก็คืออันนี้ เจ้า 20 ปัน 20 ปันเหรอวะ 20,000 น่ะเนาะ อ๋อ 10,000 20 ปันกับ 20,000 เนี่ยมาซื้อ 20,000 ลาวนี่เนาะ 20,000 ลาว 20,000 ไทยนี่ 20 ปัน เจ้า ไปนี่เปิ้นว่า 20 ปันเนาะ เจ้า แม่นแล้ว อันนี้นี่ 20 ปันเนาะ เจ้า 20 ปัน หวานเนาะนี่เนาะ หวาน จื้อสังอะ ข้อยจื้อคำปิ้ง คำปิ้ง เจ้า นี่เหรอ ขายเขาเลิกกินใจซื้อ ฮะ จามแสง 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 อ๋อ คำปิ้ง จามแสงเนาะ สองพี่น้องอะ สองพี่น้องขายจ้อมกั๋นนี่ม่วนเนาะ มีสังกั๋นก็อู้กั๋นเนาะ นี่เปิ้นขายเตียนอะนะ เตียนก็เปิ้นขาย อันนี้ คนเอานี่เนาะ ตานเนาะ เปิ้นตานคนเอาวันเนาะ สาอายุวัณโณสุขังพลัง นี่ขายข้าวซอยเนาะ นี่ข้าวซอยก็มีนั่นเนี่ย นี่ขายข้าวซอยเล่งๆ เอา เป๋นไตไหนเนี่ย ไตลาวอะ ไตลาว เป๋นไตลาว ลาวใต้ ลาวลุ่ม ไตเหนือ ฮะ ไตเหนือ เป๋นไตเหนือ ลาวเหนือ อันนี้เป๋นลาวเหนือ อันนี้ลาวเหนือ ลาวลุ่มนี่อยู่ป่าสัก อ๋อ นี่เปิ้นเฮ็ดหมดนี่นะ เส้นมันจะมีนะ กิ๋นเสิร์ฟ กิ๋นเสิร์ฟ ปลามันนึ่งเนี่ย ต้องเอาน้ำจิ้ม อันนี้กิ๋นข้าว อันนี้ข้าวซอย เอา อันนี้แถมบ่หรือว่าต่างหากเนาะ ขายเท่าไหร่นี่ ขายบ่วงนึ่ง 2,000 ฮะ บ่วงนึ่ง 2,000 เออ เอาถุง เอากลับได้บ่ กลับได้อยู่เนาะ กลับได้อยู่เนาะ กลับกั๋นได้เนาะ กลับกั๋นได้ อันนี้เป๋นผัก ออกมาจากผักแล้ว ผักส้ม พี่น้องไตเหนือ ไตเหนือ โอ้ ไตเหนือมีหลาย อันนี้ก็ไตเหนือหมด นี่เนาะ ไตเหนือ ไตเหนือ ฮะ ผู้น้อยอะ โอ้ เป๋นผู้น้อยก็มี ขายเสื้อ เจ้าขายอะ อันนี้อันสุดแก่ อันนั้นก็คือกล้วยนะ อันนี้ มีใน 10 ปันว่ะ 10 ปัน 10,000 นั่นเนี่ยมากัด หลวงปู่ตู้นี่อยู่เจียงฮุงนี่ เงินมีป้ามาป้า 3 ปัน อ่า ช่อยนี่วันหนึ่ง 5 ปันนี่ หลวงปู่ มีเป็นคนลาวอ่ะ เป็นคนเหนือ คนลื้อ คนลื้อ เนี่ย เนี่ย หลวงปู่ คนลื้อ อ่า อันมันตั้งเสือเนาะ วันหนึ่งห้าเย็น ตี้เนี่ยใครหนังกิ๋นเนี่ย ห้าเย็นเนี่ยว่า เออ 5 ปัน 5 ปันนี่หลวงปู่ตู้มีเงิน 5 ปันน่ะ เออ วันหนึ่งเย็นนี่หลวงปู่ตู้ก็ฮู้เว้ยว่า ห้าเย็นนี่อะไรกิ๋นน่ะเนาะ ครับ ลูกคนเฒ่าเนาะ เปิ้นก็คนเฒ่านี่ เออ ปี้น้องไตลื้อ ปี้น้องไตลื้อ ห้องการศึกษาธิการและกีฬาเมืองสิงห์วะนะ ห้องศึกษาธิการ โอ้ เฮาเลยมาแอ่วเมืองสิงห์แต๊ๆ แล้ว โอเค เอาเมืองสิงห์เข้ามาแล้วนะ เดี๋ยวนี้มีคนมาแอ่วพ่อง ป้ายรถเขานี่เป๋นป้ายสีเหลือง สีเหลืองนะ หลวงน้ำทาวะเนี่ย นี่เมืองสิงห์ เมืองสิงห์เขาเอาสิงห์มาไว้นะ สิงห์ district หลวงน้ำทา province สิงห์ district เดี๋ยวมาตองแขวงหลวงน้ำทา เมืองสิงห์ ต๋อนนี้ 9:40 เนาะ 9:40 เฮาอยู่ในเมืองสิงห์ แขวงหลวงน้ำทา เนี่ย เดี๋ยวเฮามา เอ๊ะ มาเข้าวัดแล้วนะ มาเข้าวัดแล้ว